قصر نماز چھِ، قصر نماز گرِ پٮ۪ٹھٕ کٔژ کلوٗمیٖٹر نیرنہٕ پتہٕ چھِ قصر نماز پرٕنۍ؟ اور یہِ قصر نماز کتھ کتھ نمازِ منٛز چھِ اَسہِ؟ فرضن منٛز چھا، سُنتن منٛز چھا؟ امیُک سورُے یہِ زن وضاحت چھِ، سۄ کٔرۍتو انشاءاللہ۔ نیٖرِتھ کٔژ کلوٗمیٖٹر؟ قصر مطلب گوٚو، یۄس فرض نماز چھِ تہٕ تتھ نٮ۪صٕف پرٕنۍ، خاص کر یتھ منٛز سُہ چھُ مخصوٗص نمازن حُکم، یعنی عشاء، بیٚیہِ چھُ ظہر تہٕ بیٚیہِ چھِ نمازِ عصر، یِمن منٛز قصر چھِ۔ یہِ چھِ شریعتن اجازت تہٕ رخصت أمِس دیُتمُت کہِ ییٚلہِ کانٛہہ شخص مسلمان پننہِ آبٲدی پٮ۪ٹھ نیرنُک قصد کرِ 92 کلوٗمیٖٹر، ٹھیٖک۔ 92 کلوٗمیٖٹٲرٕس قصد ییٚلہِ کرِ، ارادٕ مےٚ چھُ امہِ سفرٕ خٲطرٕ نیرُن، پننہِ بستی منٛز ییٚلہِ نٮ۪بر نیرِ، تنہٕ پٮ۪ٹھ ہیٚکہِ یہِ قصر کٔرِتھ۔ مثال کے طور پر یُس أمِس پنُن گام چھُ، یہِ ووت مین وۄنۍ امہِ نٮ۪بر، ٹاونہٕ نٮ۪بر۔ یُتھُے یہِ امہِ نٮ۪بر گوٚو تہٕ اتہِ پٮ۪ٹھ اگر أمِس نٮ۪مازِ ہُنٛد وقت ووت کانٛہہ تہِ، تتھ نٮ۪مازِ منٛز اگر قصر چھِ أمِس، سۄ قصر ہیٚکہِ کٔرِتھ۔ ٹھیٖک۔ یعنی اگر ظہر چھِ، أمِس چھِ زٕے رکٲژ فرضس پرٕنۍ۔ پتہٕ روٗد یہِ یا دِگر چھُ، تٔمِس چھِ زٕے رکٲژ پرٕنۍ۔ خۄفتنن چھِ ژورو بجے زٕے پرنہِ۔ تہٕ مغربس چھِ مُکمل زٕ، تہٕ خیر فجرس تہِ چھِ، مغربس چھِ مُکمل ترٛےٚ اور یُس فجر چھُ، فجرس چھِ زٕ تہٕ تِم چھِ دۄنوَے پرنہِ۔ تہٕ یہِ روٗد اتٮ۪ن ذہن کمہِ ساتہٕ کرِ۔ یہِ چھُنہٕ ضروٗری ییٚلہِ 90 کلوٗمیٖٹر یا 92 طے کرِ یا 50 کرِ، ادٕ کرِ۔ نہ، یُتھُے یہِ پننہِ بستی منٛز نٮ۪بر درٛاو، پننہِ علاقہٕ منٛز نٮ۪بر درٛاو۔ مثال کے وَنو، کٲنٛسہِ چھُ ریلوے سٹیشن نزدیٖک، سُہ درٛاو پننہِ گامہٕ منٛز، پننہِ علاقہٕ منٛز، ووت ریلوے سٹیشنس منٛز، تہٕ أمِس چھِ قصر شروٗع کرٕنۍ۔ ہم اگر مین بات کریں کہ بہٕ وَنہٕ ییٚتھٮ۪ن، أسۍ چھِ بنہِ نوگامس، ٹھیٖک۔ ییٚتہِ وَنو أسۍ، بہٕ ووتُس میٖر بازر، میری قصر شروٗع۔ ٹھیٖک۔ بہٕ ووتُس ہائی ویس منٛز، جوٚم واتُن، ہائی ویس پٮ۪ٹھ ووتُس میٖر بازر، اَتہِ پٮ۪ٹھ کرٕ بہٕ قصر شروٗع۔ تہٕ ییٚلہِ مےٚ یہِ قصد آسہِ 92 کلوٗمیٖٹر کرُن۔ پتہٕ روٗد اتھ منٛز سُنت چھا، تتھ چھا قصر کِنہٕ نہٕ؟ تتھ مُتعلق چھِ علماء کرامو صراحت کٔرمٕژ کہِ یُس زن سُنت چھُ، اگر انسان رننگ منٛز چھُ، سفرس منٛز چھُ کنٹینیو، مثال ییٚتہِ پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ جوٚم گژھُن تہٕ بہٕ چھُس رننگ منٛز سفرٕ گاڑِ منٛز، اور نمازِ ہُنٛد وقت ووت، بۄن وۄتھو، زٕ رکٲژ پرو، سُنت چھُنہٕ تیٚلہِ پرُن اتٮ۪ن کِہیٖنۍ۔ ضروٗرت چھُنہٕ کینٛہہ، اگر فرضس زٕ رکٲژ پرِ تہٕ پکہِ سفر۔ ہاں، پتہٕ ییٚلہِ یہِ جوٚم ووت، سٹے کوٚرُن کُنہِ جایہِ، قیام ییٚمۍ أمۍ کوٚر، أمِس چھُ ژورن دۄہن، ترٛٮ۪ن دۄہن جیٚمہِ رُکُن۔ اتٮ۪ن چھِ مسجد نزدیٖک یا اتٮ۪ن چھِ أمِس ڈیرس پٮ۪ٹھ اصل فیسلٹیز، تیٚلہِ چھُ اتٮ۪ن قصر کرِ اتٮ۪ن تہِ، تہٕ مگر یہِ خیال تھاوِ، سُنت گوٚژھ اتٮ۪ن تہِ یہِ پرُن تیٚلہِ۔ ٹھیٖک۔ گوٚو، ییٚلہِ سٹے منٛزٕے آسہِ مسافر، جیٚمہِ چھُ، مگر ترٛٮ۪ن دۄہن، تیٚلہِ گوٚژھ یہِ سُنتُک اہتمام تہِ کرُن۔ ییٚلہِ رننگ منٛز آسہِ، سفرس منٛز، گاڑِ منٛز چھُ، ٹرینہِ منٛز چھُ، تہٕ تتھ صورتس منٛز پرِ یہِ فرض، سُنت ہیٚکہِ ترٲوِتھ۔ اچھا، مےٚ چھُ ییٚتہِ حض، اکھ شُبہٕ چھُ ییٚتنَس۔ یُس وۄنۍ یہِ مسافر چھُ، ییٚمِس زَن قصر یۄس یہِ کَرٕنۍ چھِ، اگر وۄنۍ یہِ اِمام صٲبَس مسجد منٛز گوٚو، أمۍ پٔر اِمام صٲبَس پٔتۍ کِنۍ نٮ۪ماز اور اِمام صٲب چھُ بالکل مُقیم وہاں کا ہے، تَمہِ ساتہٕ کِتھ پٲٹھۍ کَرِ یہِ نٮ۪ماز ادا؟ تَتھ صوٗرتَس منٛز چھُ حُکُم کہِ ییٚلہِ اِمامَس پٔتۍ کِنۍ، مُقیٖم اِمامَس پٔتۍ کِنۍ نٮ۪ماز پَرِ، أمِس خٲطرٕ چھُ حُکُم، یہِ چھُ تیٚلہِ تٔمۍ سٕنٛدسٕے حُکمَس منٛز یِوان۔ تیٚلہِ چھِ أمِس ژوروے پَتہٕ پَرنہِ۔ ٹھیٖک۔ تیٚلہِ چھُنہٕ تٔمِس تَتھ صوٗرتَس منٛز قصر کینٛہہ، یہِ نہٕ کینٛہہ دۄیو پَتہٕ پھِرِ سلام۔ ہاں، أمِس چھُ حُکُم یِہوٚے، یِتھ کٔنۍ وۄنۍ اِمام صٲب نٮ۪ماز پَرِ، تِتھ کٔنۍ پَرِ یہِ تہِ پٔتۍ کِنۍ۔ ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ یہِ الگ پَرِ، تَمہِ ساتہٕ چھَس قصر تٔمِس کَرٕنۍ۔ زٕے۔ ہاں، اگر أمۍ اِمامت أمی کٔر، اچھا، نٮ۪ماز یِہوٚے پَرنایہِ، أمِس تیٚلہِ پنٛنہِ زٕے رکٲژ پَرنہِ۔ ٹھیٖک۔ مُقتدیَن چھُ أمِس پَتھ کُن گۄڈٕنٮ۪تھٕے وَنُن، بہٕ چھُس مُسافِر، بہٕ پھِرو دۄیو پَتَے سلام، تُہۍ ؤتھۍزیو پنٛنہِ زٕ رکٲژ پٔرۍزیو تُہۍ پانَے پَتہٕ۔ یِتھ کٔنۍ مسبوٗق چھُ وغیرہ پَران، تِتھ کٔنۍ چھُ یِمَن تہِ پَرُن۔ ماشاء اللہ۔ یِم وۄتھن تھوٚد۔ جزاك الله خير. حضرت دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ۔